Tun prcham sa ran Kchiir Laaika va Kikteelrek maa 17. Pau bule, Mika dosak pla rek. Malam 1. Ephraim mol paam tha mmiing Mika tidit miilai khat amda. Malam 2. Mma ngi mnu hin theda, nang ngi sumchai 1100 aduthi ma'am leiji pauhur adubuk arya nu su nei lou nu ksinda. Ungbi mnu ngi theda, kchapa nang nga Mukpu ngi suthat aju pi chasa. Malam 3. Ungta mma ngi sumchai 1100 dolo ava mnu hin pi pinle da. Ungbi mnu ngi theda, ava sumchai ava kchapa tumi pla arlim dosak pik nara Mukpu hin kdo pinkai do. Ki tinu aduthi leiji tunva ahin aju pinle pik ni. Au leiji mma ngi mnu hin sumchai ava pi thungta, mnu ngi sumchai 200 louda thir sa mii hin pla arlim dosak pik narang le ndu plu narang leiji mhin pida. Ungbi pla arlim ava Mika inn thu thida. Mika va mlubuk na mun khat loda, au thu pla arlim le ephod thida, ungta thimpu rang mchapa khat thida. Pa au thungta Israel nau rek ka krung amme, mii pum tai mamma miksut na thu mdo ngai nong loda am slamda. Malam 7. Tunva Juda paam Bethlehem thungki, Juda jati thungki Livai mii ksenau khat amda. Ungta mma ngi Juda paam Bethlehem kupi thungki kurlouda ma'am nara mun tham chatda. Ephraim mol paam than ta kipwet ti Mika inn thu lungda. Ungu Mika ngi mhin theda, nang nga tuva paam ki khlem theda. Ungbi mma ngi theda, nei Juda paam Bethlehem thungki Livai mii khat ping. Nei pal nara mun tham kset ping. Ungbi Mika ngi mhin theda, avan kututta nei ki inn thu am sda kpa khat ungu thimpu ni am, ungta kum khat thu nei sumchai 10 le tuna ungu then api sning te. Malam 11. Ungbi Livai mii ava ngi mhin anta am sat numda, ungu ksenau ava ngi mchapa khat lulu ngi amda. Malam 12. Ungu Mika ngi Livai mii ava thimpu nong tuplot da. Ungu Mika inn thungki ksenau ava thimpu khat ti am sda. Au dilli Mika ngi theda, tunva Mukpu ngi suwang Mukpu thu sra leija Livai mii khat thimpu ngi kihin thimpu ngi kroi saka. Malam angi Kikteelrek maa 17. Tprcham ina pro sil la khat prcham kani asakin ke pan pu ngi suthat le pisa sa Jisu ngi.